ƀon lan Yêrusalem, yor lah mâu tât bơh Kôranh Brah. Nar aơ tâm ban đŏng Kôranh Brah ŭch dŏng phung êng, phung gay ma ƀư vĭ, ta năk sa he, gay ma he gĭt năl Kôranh Brah. Jêh ri phung Kôranh Brah ŭch dŏng phung i mhĭk i yơh nây gay ma ƀư mhĭk, tâm phung tlư ndơm he, gay ma he nâp tâm Kôranh Brah. Mâu ôh nau tât nây jêng ueh. Bar di i he mâu jêng ueh. Nơm bu nau tât nây uh ah rŭng răng. Tơlah ƀon lan nây jêng tĭt ma ƀon Ƀaƀilôn. Tăn tông nây khân păng roh nau tât ma. Tơlah khân păng sŏk dơn nau Ƀaƀilôn nây, ma ƀư nau Kôranh Brah lah ta nây. Ri ma khân may dơi rêh. Rêh nây, rêh đŏng, ƀiă lah rêh ma may săk. I nau Kôranh Brah lah ta nây, gay ma rmah lah khân păng. Gay ma rơ̆t khân păng, gay ma krah khân păng, ăn gĭt năl Kôranh Brah. Nây jêng neh ntu uh ah rŭng răng nô, jêng neh ntu uh ah. Kơt hăn mbơh sơm dăn Kôranh Brah kơl, kơt gâp lah ndơh, neh ntu uh ah. Năk sa phung he tâm Kôranh Brah mâu uh ah. Neh ntu uh ah, jêng mpôl phung chroh he mâu jêng uh ah. Kơt lah neh ntu ăp ntil nau tât, nau khât ôh, nau tâm lơh tâm sreh, nau rŭng răng ăp ntil, ri khân ay may jêh ri gâp mra geh nau tâm Kôranh Brah. Ăn he srôh, i nau he srôh, srôh mbơh sơm. Srôh gŭ jêng nau. Tơlah ri roh nau srôh, roh nau mbơh sơm, nau tât uh ah rŭng răng ma khân ay may jêh ri gâp mra geh nau. Tơlah tât nau uh ah rŭng răng, tât ma he, jêh ri bu, tơlah mâu geh Kôranh Brah. Ăp ntil nau ma, jêh nau kring he nau tât. He kăp jăn Pôl mra tâm nây ma Kôranh Brah. Jăn ta nư gŭ ndrel, jăn mâu gŭ jao he. Jăn ta jăn ndrel.